ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ. ܫܠܡܐ. ܣܘܪ̈ܝܐ ܝܬܘܢ ܐܚܬܘܢ، ܐܬܘܪ̈ܝܐ؟ ܗܐ. ܫܡܟ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܐܠܘܢܐ. ܐܠܘܢܐ؟ ܐܢܬ؟ ܐܠܘܢܐ. ܬܪܝ ܡܚܘܝܕܐ ܠܫܡܘܟܘܢ. ܐܢܬ؟ ܢܪܐ. ܗܐ، ܡܘ ܒܥܒܕܐ ܝܬܘܢ ܠܐܟܐ؟ ܙܒܘܢܐ ܡܪܘܙܢܐ. ܗܡ ܒܚܘܪܐ ܗܡ ܡܪܘܙܢܐ ܙܒܘܢܐ. ܟܡܐ ܥܕܢܐ ܐܚܠܬܐ ܝܬ ܡܢ ܩܕܡܬܐ؟ ܐܘܣܬܪܕܢ ܬܒܝ. ܗܐ، ܡܓܕ ܐܚܠܬܐ ܝܬ ܚܕ ܐܚܬܐ؟ ܠܐ، ܠܐ. ܚܠܡܬܐ ܚܕ ܫܒܐ ܚܘܫ ܡܚܝ ܠܗ ܡܪܘܙܢܐ. ܗܐ؟ ܗܐ. ܐܢܐ ܙܒܢܢܘܟܘܢ ܐܢܫ̈ܐ ܚܕ ܕܐܢܐ. ܠܐ، ܗܘܝܬܘܢ ܒܣ. ܠܐܙܡ ܡܢܘܟܘܢ ܙܒܢܢ، ܐܚܬܘܢ ܐܟܘܠܘܢ ܠܗ. ܠܐ، ܠܐ، ܗܘܝܬܘܢ ܒܣ. ܩܡܘ؟ ܠܐ، ܠܐ، ܠܐ. ܐܘܚܬܐ ܚܘܝܠܟ ܓܘܫܬܐ ܠܝܬ ܬܪܬܝ. ܗܐ؟ ܨܦܝܝ، ܡܢ ܡܘܪܫܐ ܟܡܐ ܙܘܒܢܐ ܝܬܘܢ؟ ܟܡܐ ܙܘܙ̈ܐ ܩܢܝܬܘܢ ܓܘ ܕܐܢܝ؟ ܪܒܐ. ܛܠܒܬܘܟܘܢ ܚܒܪ̈ܝܬܐ ܝܬܘܢ ܐܚܟܝ ܙܒܘܢܐ ܝܬܘܢ؟ ܗܐ، ܗܐ، ܐܕܐ ܣܘܪܝܬܐ ܝܠܗ؟ ܗܐ. ܐܚܬܘܢ ܪܒܐ ܙܘܒܢܐ ܝܬܘܢ ܝܢܐ؟ ܐܢܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܙܒܘܢ. ܐܚܬܘܢ. ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܟܡܐ ܝܗܒܝܬܘܢ ܐܢܐ؟ 100 50. ܟܝܠܘ 600. ܟܝܠܘ. ܐܪܣܢ ܓܕ. ܒܪܬ ܡܝ ܝܘܬ ܐܬ؟ ܐܢܐ ܒܪܬ ܢܫܬܐ ܕܒܢܝ ܟܘܢ. ܐܬ ܒܪܬ ܡܝ ܝܘܬ؟ ܒܪܬ ܗܘܒܝܟ ܝܘܢ. ܗܘܒܝܟ. ܐܘ ܟܘܢ. ܐܘ ܕܐܝܩܐ ܝܢ ܘܓܪܘܫ. ܐܢܐ ܝܢ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܐܬ؟ ܒܪܬ ܟܘܠܝ ܟܘܢ ܒܝܬ ܬܡܘ. ܦܦܘܟܘܢ ܕܠܐ ܚܝܠܗ. ܗܐ. ܦܦܐ، ܡܡܐ، ܒܢܬ̈ܐ ܟܠܘܟܘܢ ܙܒܘܢܐ ܝܬܘܢ؟ ܠܐ، ܡܡܐ ܝܠܗ ܚܕ. ܗܐ، ܡܡܐ ܠܐ. ܒܣ ܐܕܝ ܡܢ ܕܐܢܝ ܙܐ ܟܡ ܣܢܐ، ܐܢܐ ܚܫܒܝ ܐܪܡܢܝܐ ܝܢܐ. ܠܐ، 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 ܚܕܟܡܐ ܦܫܛܬܐ ܕܣܘܪܝܢܐ. ܗܐ، ܦܫܛܬܐ ܕܣܘܪܝܢܐ. ܦܠܓܐ ܣܘܪ̈ܝܐ ܝܢܐ، ܦܠܓܐ ܐܪܡܢܝܐ. ܗܐ، ܡܘ ܒܬ ܗܘܚ، ܐܢܐ ܐܪܡܢܝܐ ܣܘܪܝܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܝܢܐ. ܐܢܐ ܒܝܗܒܐ ܝܘܢ ܠܫܢܐ ܕܐܪܡܢܝܐ ܚܕ ܬܪܝ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܠܝܦܐ. ܠܫܢܐ ܕܐܪܡܢܝܐ ܒܝܗܒܐ ܝܘܢ ܩܬܘܟܘܢ ܬܢܢ ܗܘܐ ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ، ܐܝܢܐ ܚܙܐ ܠܝ ܠܐ ܐܚܬܘܢ. ܒܪܘܟ. ܒܪܘܟ، ܐܗܐ. ܐܪܡܢܝܐ ܝܘܬ؟ ܐܢܐ ܐܪܡܢܝܐ ܝܘܢ. ܐܬ ܐܪܡܢܝܬܐ؟ ܗܐ، ܗܡ ܐܪܡܢܝܬܐ ܗܡ ܣܘܪܝܬܐ. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ. ܣܘܪܝܬܐ ܒܒܝ ܐܪܡܢܝ. ܐܢܐ ܣܘܪܝܬܐ، ܒܒܝ ܐܪܡܢܝ. ܐܢܐ ܒܒܝ ܣܘܪܝܬܐ ܗܡ ܡܡܝ. ܒܪܚܫܐ ܝܬܘܢ ܡܕܪܣܐ، ܫܟܘܠܐ؟ ܗܐ. ܡܘ ܒܩܪܝܬܘܢ؟ ܐܬܠܝܬ. ܟܠܣ ܟܡܐ؟ ܐܫܬܐ. ܢܘܥܕܐ ܫܡܬܪ. ܛܠܒܘܢ ܬܘܟܘܢ؟ ܐܘܬ ܝܗܒܐ ܝܘܢ. ܐܘܬ ܝܗܒܐ ܝܘܢ. ܡܢܘܟܘܢ ܓܘܪܬܐ ܝܠܗ؟ ܐܝܐ ܡܢܘܟܘܢ ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ ܝܠܗ. ܗܐ؟ ܐܢܐ ܦܝܠܡܐ ܕܝܘܟܘܢ ܡܬܚ ܠܗ ܓܘ ܚܕ website ܒܫܡܐ ܕܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܐܕܪܣ ܒܝܗܒܢ ܩܬܘܟܘܢ. ܐܕܝ ܩܐ ܕܐܢܝ ܒܢܬ̈ܐ ܕܩܕ ܩܬܘܟܘܢ ܒܚܙܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ، ܟܠ ܚܕ ܒܢܘܫܗ ܡܘ ܒܥܝܬ ܬܢܝܬ ܐܬ؟ ܐܢܐ؟ ܫܠܡܐ ܒܕܪܝܐ، ܒܩܪܐ ܛܠܝ، ܬܝ. ܫܠܡܐ ܕܒܕܪܝܐ ܝܢܐ ܒܩܪܐ ܛܠܝ. ܚܘܒ ܕܪܝ ܡܫܐܚܬܐ. ܡܢ ܐܡܪܝܟܐ ܒܥܝܐ. ܗܐ، ܗܐ. ܐܢܐ ܫܠܡܐ ܝܗܒܢ ܩܐ ܡܡܝ. ܡܡܐ ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ ܝܠܗ؟ ܐܡܪܝܟܐ. ܫܡܗ ܡܘ ܝܠܗ؟ ܝܘܠܝܐ. ܬܡܐ ܡܘ ܝܠܗ ܒܕܐܬ ܠܐܟܐ؟ ܗܐ. ܐܢܐ ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܬܡܐ ܝܠܗ. ܗܐ؟ ܗܐ، ܫܠܡܐ ܝܗܒܢ ܩܐ ܚܬܝ، ܩܐ ܦܦܝ، ܩܐ ܡܡܝ. ܫܡܐ ܬܢܝ ܠܗ، ܚܕ ܚܕܐ ܬܢܝ ܠܗ، ܩܕ ܝܕܥܚ. ܝܘܠܝܐ ܡܡܝ، ܡܝܠܝܣܐ ܚܬܝ، ܡܝܠܝܣܐ ܦܦܝ. ܒܐܢܝ ܟܠܗ ܬܡܐ ܝܢܐ، ܩܡ ܦܝܫܬܐ ܝܘܬ ܠܐܟܐ؟ ܣܢܬܝ ܕܢ، ܬܙܢ ܗܢܕܐ. ܗܐ؟ ܩܐ ܩܝܛܐ ܐܬܝܬܐ ܝܘܬ ܠܐܟܐ؟ ܗܐ؟ ܝܐ، ܩܐ ܩܝܛܐ ܐܬܝܬܐ ܝܘܬ ܠܐܟܐ، ܝܢ؟ ܗܐ. ܗܐ. ܨܦܝܝ. ܡܥܓܒܢܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܦܦܚ، ܡܡܚ، ܚܬܚ، ܟܠ ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ ܝܢܐ. ܗܐ. ܐܬ ܠܐܟܐ ܝܘܬ. ܗܠ ܐܕܝܐ ܚܫܬܐ ܝܘܬ ܐܡܪܝܟܐ؟ ܠܐ، ܬܙܐ ܓܝ ܬܙܐ. ܐܢ ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܠܐܟܐ. ܡܘܚܢܝܬܐ ܝܘܬ ܡܢ ܦܦܚ، ܡܡܚ؟ ܐܝ، ܟܡܐ ܡܢܕܝ. ܐܝ ܕܟܡܐ. ܟܡܐ، ܬܝ ܚܙܐ. ܪܒܐ. ܪܒܐ. ܐܝ، ܪܒܐ. ܗܐ. ܐܕܝܐ ܒܪܫ ܒܬ ܦܪܩܐ ܡܢ ܕܝ ܙܒܢܬܘܟܘܢ. ܐܝ، ܒܪܫ ܒܬ ܦܪܩܐ. ܪܒܐ. ܒܢܬ̈ܐ، ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܩܕ ܗܘܡܙܡ ܠܢ ܡܢܘܟܘܢ، ܫܒܩܚ ܠܘܟܘܢ ܒܫܝܢܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܨܦܝܝ ܒܢܬ̈ܐ، ܕܪܣ ܩܪܝܬܘܢ، ܐܙܝܬܘܢ ܓܘ university، ܒܝܬ ܨܘܒܐ ܩܪܝܬܘܢ، ܗܘܝܬܘܢ ܒܢܬ̈ܐ ܗܘܢܢ̈ܐ، ܩܪ̈ܝܢܐ، ܕܘܟܬܘܪ̈ܐ، ܐܪ̈ܕܟܠܐ، ܣܒܒ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ ܣܢܝܩܬܐ ܝܠܗ ܠܕܝܘܟܘܢ. ܬܪܝ ܒܘܢܓܣ ܩܪܝܬܘܢ. ܚܕ ܝܘܡܐ ܐܢ ܬܦܩ ܠܢ ܒܚܕܕ̈ܐ، ܒܥܝܢ ܬܪܡܬܘܟܘܢ ܗܘܝܬܘܢ ܒܝܪ ܐܢܫ̈ܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܓܘܪ̈ܐ. ܨܦܝܝ؟ ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ. ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ. ܫܠܡܐ ܠܘܟ. ܫܝܢܐ ܠܝܢܐ، ܫܝܢܐ ܬܝ. ܕܐܟܝ ܝܘܬ؟ ܠܝܢܐ ܡܝܚܢܝ ܐܠܗܐ ܚܡ ܒܪܟ. ܣܒܝܬܘܢ ܐܠܗܐ ܝܗܒܠܘܟ ܒܣܡܬܐ. ܫܡܘܟܘܢ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܫܡܝ ܒܝܠ، ܒܪܬ ܐܠܟܣܢ، ܒܒܝ ܚܝܫ ܠܕܥܘܐ ܠܝܠ. ܦܠܫܐ ܬܪܝ. ܐܫܬܐ، ܫܢܬܐ 40 ܘܚܕ. 41. 41. ܣܡܝܪ ܠܝ. ܐܢܐ ܒܝܬܢ 6 ܝܪ̈ܚܐ ܒܒܝ ܚܝܫ ܠܝ ܠܝܠ. ܐܠܗܐ ܡܢܚ ܠܗ ܡܝܬܢܘܟܘܢ ܝܡܝ ܡܬܝ. ܐܬܝ ܐܚܘܢܐ ܬܪܝ ܚܕ ܒܥܝܐ، ܐܚܬ ܒܥܝܐ. ܫܠܡܐ ܠܟ. ܫܝܢܐ ܐܚܘܢ. ܫܡܟ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܙܝܢܐ. ܙܝܢܐ؟ ܙܝܢܐ. ܙܝܢܐ. ܡܘ ܒܥܒܕܐ ܝܘܬ، ܚܬܐ ܙܝܢܐ، ܠܐܟܐ؟ ܐܝܬܢ ܟܪܟܟܐ ܙܒܘܢܐ. ܟܪܟܟܐ ܙܒܘܢܐ. ܟܪܟܟܐ. ܟܠ ܝܘܡ ܟܐ ܐܬܝܬ ܠܐܟܐ ܟܪܟܟܐ ܙܒܢܬ؟ ܠܐ، ܐܚܪܢܐ ܠܝܬܢ، ܒܣ ܫܘܫܝܢܝ ܠܘܒܐ. ܐܕܝܘܡ ܩܡܘ ܝܢܐ ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܠܐܟܐ ܓܡܝܥܐ؟ ܐܕܝܘܡ ܥܘܡܪܐ ܝܠܗ. ܥܘܡܪܐ ܝܠܗ، ܫܗܪܐ ܕܡܪܝܙܐ ܡܪܝ ܝܢܐ. ܗܝ، ܫܗܪܐ ܕܡܪܝܙܐ. ܗܝ، ܐܬ ܕܐܕܐ ܡܬܐ ܝܘܬ؟ ܐܢܐ ܕܐܕܐ ܡܬܐ ܝܘܢ، ܗܝ، ܓܘ ܐܪܬܫܐ ܒܥܝܢ. ܚܕ ܡܢܕܝ ܡܬܐ ܐܚܪܬܐ؟ ܓܘ ܐܪܬܫܐ ܓܒܝܪܬܐ. ܗܐ، ܓܒܝܪܬܐ ܬܡܐ. ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܝܘܬ ܐܬ؟ 20 ܒܝܪܚܐ ܒܬ ܗܘܝܢ 77. 77. ܬܪܝ ܕܢ ܫܒܥܐ. ܗܝ. ܚܕ ܡܢܕܝ ܙܘܒܢܬܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܬܪܝ ܝܘܡܢ̈ܐ؟ ܠܐ ܒܘܒܘ. ܚܝܪ ܗܝ. ܬܠܐ. ܚܝܪܐ ܠܫܡܐ ܕܐܠܗܐ، ܨܦܝܝ ܒܝܬܐ ܝܠܗ. ܗܝ. ܐܕܝܐ ܐܢܝ ܣܘܪ̈ܝܐ، ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܬܢܚ ܩܕ ܩܬܚ ܕܘܢܐ ܒܚܙܝܐ، ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ، ܓܘ ܐܘܣܬܪܠܝܐ، ܡܘ ܒܥܝܬ ܬܢܝܬ ܩܬܝ؟ ܡܢ ܬܢܝ ܡܠܬܝ ܠܗ ܟܠ ܕܘܟܐ ܕܒܥܝܢ. ܫܠܡܐ ܕܪܝ ܐܠܗ. ܫܠܡܐ، ܒܪܬ ܐܚܘܢܝ ܬܡܐ ܝܠܗ. ܗܝ ܒܪܫ ܗܘܡܙܡ ܠܝ ܡܢܟܝ. ܗܝ ܡܢ ܕܐܢܐ ܙܝܢܐ. ܗܝ، ܡܢܟܝ، ܡܢܟܝ. ܐܡܪܚ ܢܘܓܬܐ ܕܚܬܝ ܬܡܐ ܝܢܐ، ܠܡܕ. ܒܪܬ، ܗܝ، ܒܪܬ ܐܚܘܢܝ. ܗܝ، ܗܝ. ܗܝ. ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ. ܗܝ. ܨܦܝܝ، ܐܠܗܐ ܡܢܬܝ ܠܫܘܠܐ، ܗܘܝܬ ܚܕܝܬܐ، ܦܨܝܚܬܐ. ܦܘܫ ܒܫܝܢܐ. ܗܘܝ ܓܪܘܒܐ ܒܣ ܝܢܐ.